ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܡܟܡܠܚ ܥܡܘܟܘܢ ܛܟܣܐ ܕܦܫܩܬܐ ܕܪ̈ܙܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܡܛܝܘܢ ܠܨܠܘܬܐ ܕܩܕܡ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܗܡܙܡܚ ܒܚܣ ܚܡܫܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܨܠܘܬܐ ܕܩܕܡ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ، ܝܥܢܝ ܕܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ، قدس الأقداس. ܚܪܬܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ. ܚܪܬܐ ܨܠܘܬܐ ܕܠܟܘ ܡܪܐ. ܚܪܬܐ ܦܠܛܬܐ ܕܟܗܢܐ ܛܥܝܢܐ ܨܠܝܒܐ ܘܡܥܛܪܬܐ ܕܒܣܡ̈ܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܕܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ ܗܕܝܐ. ܫܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܨܠܘ̈ܬܐ ܝܢ ܪ̈ܙܐ ܒܩܪܝܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ، ܘܬܫܒܘܚܝܬ̈ܐ ܘܡܫܒܚܬܐ، ܚܪܬܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܪ̈ܙܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܡܗܕܪܬܐ ܕܚܙܝܬܘܢ ܐܕܝܘܡ ܕܩܫܐ ܨܠܐ، ܫܪܝ ܠܗ ܒܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ ܒܡܪ̈ܘܡܐ، ܘܨܠܘ̈ܬܐ ܘܫܪܟܐ ܕܝܗ ܩܡ ܡܬܝ ܠܗܘܢ ܐܒܗ̈ܬܐ ܩܐ ܡܗܕܪܬܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܩܐ ܩܒܠܬܐ ܕܐܢܝ ܪ̈ܙܐ ܐܠܗܝ̈ܐ، ܕܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ ܬܚܡܢܝ̈ܬܗ، ܦܓܪܗ ܘܪܘܚܗ ܘܓܢܗ، ܘܗܘܐ ܟܠܗ ܐܣܝܪܐ ܒܐܠܗܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܩܒܠ ܐܢܝ ܡܘܗܒ̈ܬܐ ܪ̈ܘܚܢܝܐ. ܫܪܚ ܩܕܡܝܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܢ ܨܠܘܬܐ ܕܩܕܡ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ. ܐܡܪܐ ܒܫܪܐ ܟܗܢܐ ܨܠܘܬܐ ܕܙܘܝܚܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܝܐܡܪ ܒܩܠܗ ܐܢ ܝܠܗ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܝܢ ܐܢ ܝܠܗ ܕܥܐܕܐ ܡܪܢܝܐ، ܝܢ ܐܢ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ، ܟܠ ܚܕ ܐܝܬ ܠܗ ܕܓܢܗ. ܩܕ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܝܠܗ ܦܝܫܬܐ ܚܫܘܒܬܐ ܕܡܦܠܚ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܥܒܪܗ ܐܢܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ؟ ܥܒܪܗܘܢ ܒܕܪܐ ܕܬܠܬܐ، ܒܝܠ ܕܪܐ ܕܬܠܬܐ ܘܕܪܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܥܕܢܐ ܕܕܝܪ̈ܝܐ. ܐܢܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܚܪܬܐ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܩܡ ܓܡܥܝ ܠܗܘܢ، ܩܡ ܡܬܒ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܡܘܕܠܐ ܩܕ ܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܟܗܢܐ ܘܚܘܕܪܐ ܕܥܕܬܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢ ܐܬܚ ܓܫܩܚ ܠܕܐܝܐ ܨܠܘܬܐ ܕܟܗܢܐ ܕܝܐܡܪܗ ܡܢ ܩܕܡ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ، ܒܚܙܝܬܘܢ ܗܝ ܩܕܡܝܬܐ، which is ܕܝܠܗ ܕܚܕܒܫܒܢ̈ܐ، ܐܝܢ ܝܠܗ original. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܟܠܗ manuscript ܕܥܕܬܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܗܝ ܕܬܪܝ، which is ܕܥܐܕܢ̈ܐ ܡܪ̈ܢܝܐ، ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ manuscript ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ، manuscript ܕEngland، ܕ1181، ܘܕ1570، ܐܝܢ ܕܝܐܡܪܝ ܕܡܪܝ ܐܠܝܐ ܬܠܝܬܝܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܥܕܬܐ ܕ1190. ܘܗܝ ܕܬܠܬܐ ܕܝܠܗ ܕܘܟܪ̈ܢܢܐ، ܗܝ ܨܠܘܬܐ ܕܬܠܬܐ، ܐܝܢ ܦܝܫܬܐ ܫܩܠܬܐ ܡܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܪܡܫܐ، ܒܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܨܠܘ̈ܬܐ ܘܩܢܘܢܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܩܕܡ ܘܕܒܬܪ، ܕܝܠܗ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܥܛܪܐ، ܝܢ ܕܒܣܡܐ، ܕܚܕܒܫܒܢ̈ܐ ܘܕܥܐܕܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܬܚ ܓܫܩܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܐܝܐ ܨܠܘܬܐ، ܒܚܙܝܬܘܢ ܟܗܢܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܨܠܘܬܐ ܒܫܡܐ ܕܛܝܦܐ، ܝܥܢܝ ܨܠܘܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܛܝܦܐ، ܘܒܫܡܐ ܕܓܢܗ، ܡܨܠܘܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܓܢܗ. ܐܘܦ ܙܐ ܨܠܘܬܐ ܝܠܗ ܡܗܕܪܬܐ، ܘܝܠܗ ܡܚܙܝܬܐ ܕܚܩܪܐ ܘܓܘܪܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܓܢܒܪܘܬܐ ܘܚܝܠܐ، ܕܝܠܗ ܐܗܐ ܟܗܢܐ ܡܘܕܘܝܐ ܒܝܗ، ܟܠܝܐ ܝܠܗ ܩܡܘܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܩܡ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕܡ ܬܪܘܢܘܣ ܡܪܝ ܫܒܝܚܐ ܕܪܒܘܬܟ، ܩܡ ܬܪܘܢܘܣ، ܩܡ ܒܝܡܐ، ܩܡ ܟܘܪܣܝܐ ܡܪܝ ܚܩܝܪܐ ܕܓܘܪܘܬܘܟ، ܘܟܘܪܣܝܐ ܪܡܐ، ܟܘܪܣܝܐ ܪܡܐ ܘܡܥܠܝܐ ܕܐܝܩܪܘܟ. ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܗܐ ܨܠܘܬܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘܪܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܩܕ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܟܠܝܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܪܓܫܝ ܒܗܕܘܪܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘ ܛܝܦܐ، ܕܟܠܝ ܒܙܕܘܥܬܐ ܘܒܐܝܩܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܘܝܠܗ ܦܪܦܠܬܐ، ܘܝܠܗ ܡܘܕܝܬܐ ܒܚܝܠܐ ܘܓܘܪܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܘܚܩܪܐ ܘܓܢܒܪܘܬܐ. ܗܝ ܨܠܘܬܐ ܬܪܝܢܝܬܐ ܕܥܐܕܢ̈ܐ ܡܪ̈ܢܝܐ ܙܐ ܝܠܗ ܗܪ ܗܕܟ. ܨܠܘܬܐ ܕܬܠܬܐ ܕܕܘܟܪ̈ܢܢܐ ܕܝܐܡܪ: ܠܫܡܟ ܡܪܝ، ܠܫܡܟ ܪܒܐ ܘܕܚܝܠܐ ܘܩܕܝܫܐ ܘܡܒܪܟܐ ܘܛܘܒܬܢܐ ܘܠܐ ܡܬܕܪܟܢܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ ܘܠܛܝܒܘܬܐ ܕܠܘܬ ܓܢܣܢ ܚܝܒܝܢܢ، ܡܘܕܚ ܘܣܓܕܚ ܘܫܒܚܚ ܒܟܠ ܥܕܢܐ. ܠܫܡܟ ܘܕܚܝܠܐ، ܠܫܡܟ ܓܘܪܐ ܘܕܚܝܠܐ، ܠܫܡܘܟ ܓܘܪܐ ܘܡܙܕܝܢܐ ܘܚܝܠܢܐ ܘܩܕܝܫܐ ܘܡܒܘܪܟܐ ܘܛܘܒܬܢܐ. ܡܘܕܝ ܡܣܩܚ ܫܘܒܚܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܝܐ ܡܪܝ ܘܒܪܟܚ. ܝܠܗ ܚܕܐ ܡܣܩܬܐ ܕܫܘܒܚܐ ܘܫܟܪܬܐ ܘܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ. ܩܡܘ؟ ܐܡܪܐ ܠܕܗܝ ܛܝܒܘܬܐ، ܠܕܗܝ grace ܩܡ ܝܗܒܬ ܠܢ، ܠܕܗܝ ܫܦܩܬ ܩܡ ܝܗܒܬ ܠܗ ܩܐ ܐܢܫܘܬܐ، ܩܐ ܓܢܣܐ ܐܢܫܝܐ. ܒܘܬ ܕܐܝܢ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܒܡܘܬܐ ܕܒܪܘܢܘܟ، ܗܘ ܕܩܡ ܝܗܒܬ ܠܗ، ܗܘ ܕܒܝܗ ܗܘܐ ܠܗ ܦܘܪܩܢ ܩܐܠܢ، ܒܬ ܢܘܕܚ، ܒܬ ܫܟܪܚ ܘܒܬ ܣܓܕܚ ܘܒܬ ܫܒܚܚ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܠܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. So ܦܪܡܝ ܠܢ ܐܢܐ ܨܠܘܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܡܘܬܒܐ ܒܫܪܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܚܙܝܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܚܩܪܐ ܘܓܘܪܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܘܗܕܘܪܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘ ܛܝܦܗ، ܦܪܦܠܬܐ ܕܟܗܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܓܢܗ، ܦܪܦܠܬܐ ܕܟܗܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܛܝܦܐ، ܘܫܟܪܬܐ ܥܠ ܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐܠܢ. ܕܬܝܐ ܒܪܘ ܚܪܬܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܐܡܪܝܢ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ، ܐܡܪܐ ܘܐܝܡܢ ܕܦܠܛ ܩܫܝܫܐ ܘܨܠܝܒܐ ܥܠ ܐܝܕܗ ܘܐܣܩ ܠܒܝܡܐ، ܐܡܪ ܡܫܡܫܢܐ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ، ܝܥܢܝ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ ܩܪܚ ܠܗ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܗܐ ܥܘܢܝܬܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܒܪܐܝܠ ܩܛܪܝܐ ܕܐܢܝ ܟܗܢ̈ܐ ܘܫܡܫ̈ܐ ܝܛܥܢܝ ܗܘܘ ܨܠܝܒܐ ܘܬܪܝ ܦܘܢܕ̈ܐ ܘܒܣܡܐ ܦܪܡܐ، ܘܟܠܝܗܝ ܫܪܟܝ ܗܘܘ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܘܝܚܐ. ܘܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܝܢܐ ܒܓܘܓܐ، ܡܢ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ، ܡܢ ܓܒܐ ܟܗܢ̈ܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܡܢ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ ܘܡܢ ܫܡܫ̈ܐ، ܗܠ ܕܡܛܝ ܗܘܘ ܨܠܝ ܗܘܘ ܠܒܝܡܐ، ܥܡ ܟܗܢܐ ܫܩܝܠܐ ܨܠܝܒܐ ܒܐܝܕܗ، ܩܕܡܝܬܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܥܘܢܝܬܐ، ܚܪܬܐ ܩܐ ܦܠܛܬܐ، ܐܝܓܗ ܕܦܠܛܝ ܗܘܘ ܟܠܗ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܒܕܐܝܐ ܦܠܛܬܐ ܝܗܘܘ ܡܙܝܘܚܐ ܠܕܐܗܐ ܥܘܢܝܬܐ. ܚܕ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܙܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܢܐ ܐܡܪܐ ܫܡܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܦܘܫܩܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕܬܫܡܫܝܬ̈ܐ ܕܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ ܒܘܬ ܕܐܝܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ ܘܕܐܟܝ ܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ. ܐܡܪܐ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܬܠܝܬܝܐ ܗܘ ܕܡܘܬܒ ܠܗ ܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܕܚܕܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܫܡܫ̈ܐ ܥܡ ܩܫ̈ܐ، ܥܡ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ، ܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܕܐܝܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ. ܟܠܝ ܗܘܘ ܐܡܪܐ ܩܠܝܪ̈ܝܩܐ، ܟܠܝ ܗܘܘ ܓܘ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܩܢܟܐ، ܘܦܝܫܝ ܗܘܘ ܗܘܦܕܝܩܢ̈ܐ، ܘܟܠܝ ܗܘܘ ܗܘܦܕܝܩܢ̈ܐ ܥܠ ܩܣܛܪܘܡܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ step ܬܪܝ. ܐܡܪܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܦܠܛ ܗܘܐ ܐܪܟܕܝܩܘܢ ܘܝܗܒܠ ܗܘܐ ܦܣܣܐ ܩܕ ܦܬܚ ܗܘܐ ܣܬܪܐ، ܘܦܠܛܝ ܗܘܘ ܫܡܫ̈ܐ، ܐܢ ܓܘܪܐ ܓܘܗ، ܐܢ senior ܓܘܗ، ܚܕ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܡܝܢܐ ܘܣܡܠܐ، ܐܢ ܓܘܪܐ ܓܘܗ ܚܕ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܒܫܡܐ ܕܓܒܪܝܠ، ܒܛܘܦܣܐ ܕܓܒܪܝܠ ܡܠܐܟܐ، ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܒܫܡܐ ܕܡܝܟܐܝܠ، ܒܛܘܦܣܐ ܕܡܝܟܐܝܠ. ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܪܫܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ، ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܫܡܫ̈ܐ ܥܡ ܘܒܬܪܝܗܝ ܗܘܦܕܝܩܢ̈ܐ، ܛܥܝܢܐ ܦܘܢܕ̈ܐ ܘܒܣܡܐ ܘܚܪܬܐ ܨܠܝܒܐ، ܘܚܪܬܐ ܐܬܝ ܗܘܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܐܚܪܝܐ ܘܠܓܒܐ ܕܣܡܠܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܗܘܐ ܐܪܟܕܝܩܘܢ. ܘܟܠܝܗܝ ܓܘܓܝ ܗܘܘ ܠܒܝܡܐ. ܝܥܢܝ ܣܒܒ ܒܝܡܐ ܩܡܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ ܗܕܝܐ، ܝܠܗ ܗܝ step ܩܕܡܝܬܐ ܩܪܝܐ ܝܠܗ ܒܝܡܐ. ܒܝܡܐ ܕܩܡܬܐ ܟܐ ܡܛܝܐ ܗܘܐ ܗܠ ܦܠܓܐ ܕܥܘܡܪܐ، ܗܝ step. ܗܠ ܦܠܓܐ ܕܥܘܡܪܐ. ܐܢ ܚܙܝܬܘܢ ܐܢܐ مخطوطات ܥܕܬܢ ܡܢܢ ܚܬܝܩܐ، ܚܙܝܬܘܢ ܒܝܡܐ ܟܐ ܡܛܝܐ ܗܠ ܦܠܓܐ ܕܥܘܡܪܐ، ܘܒܝܠ ܒܝܡܐ ܘܩܣܛܪܘܡܐ، the second step، ܐܝܬ ܚܕ ܡܡܪ ܙܥܘܪܐ، ܐܝܬ ܚܕ ܓܕܐ ܗܕܟܐ ܙܥܘܪܐ ܒܐܝܕܝܢ، ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܪܡܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܫܩܩܘܢܐ، ܝܥܢܝ الزقاق، ܗܘ ܕܝ ܡܚܙܐ ܛܘܦܣܐ، ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܚܙܝ ܛܘܦܣܐ ܕܐܘܪܚܐ ܩܐ ܡܠܟܘܬܐ، ܩܐ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ، ܡܢ ܒܝܡܐ. ܒܝܡܐ ܝܠܗ ܐܘܪܫܠܡ، ܘܩܣܛܪܘܡܐ ܝܠܗ ܦܪܕܝܣܐ، ܘܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. So ܐܡܪܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܐܢܝ، ܦܠܛ ܗܘܐ ܟܗܢܐ ܡܢ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ ܥܡܗ ܡܫܡܫܢ̈ܐ، ܟܠܝ ܗܘܘ ܥܠ ܩܣܛܪܘܡܐ ܘܓܘܓܝ ܗܘܘ ܡܢ ܬܡܐ ܕܡܛܝ ܗܘܘ ܠܒܝܡܐ ܒܙܘܝܚܐ. ܐܡܪܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܫܩܠܝ ܗܘܘ ܫܡܫ̈ܐ ܨܠܝܒܐ ܘܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܦܘܢܕ̈ܐ، ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܩܕܡܗ، ܘܐܣܩ ܫܡܫܐ، ܐܡܪܐ، ܐܣܩ ܐܦܣܩܘܦܐ ܝܬܒ ܗܘܐ ܠܒܝܡܐ، ܣܒܒ ܟܘܪܣܝܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܩܡܬܐ ܓܘ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ، ܝܗܘܐ ܠܒܝܡܐ ܠܩܕܡܐ. ܚܪܬܐ ܐܘܦ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܟܘܪܣܝܐ ܙܐ ܦܝܫܐ ܡܘܬܒܐ ܩܐ ܐܪܟܕܝܩܘܢ، ܘܠܒܝܡܐ ܡܘ ܐܝܬ ܗܘܐ؟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܢܝ ܓܘܕܢ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܚܙܚ ܠܗܘܢ ܕܝܢܐ، ܕܝܚ ܡܘܬܒܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܩܢܟܐ، ܐܝܢܐ ܕܩܕܡܝܐ ܘܕܐܚܪܝܐ ܘܕܦܠܓܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܓܓܘܠܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܚܡܬܐ ܐܝܟ ܕܚܕܟܡܐ ܐܡܪܝ ܫܚܡܬܐ ܕܦܠܢ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܒܫܡܐ ܕܗܘ ܥܘܡܪܐ، ܠܝܬ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ، ܝܠܗ ܓܓܘܠܬܐ. So ܟܘܪܣܝܐ ܕܐܦܣܩܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܝܦܠܓܐ ܢܦܠܬܐ، ܘܨܠܝܒܐ ܩܡܘ ܝܠܗ، ܘܓܘܕܐ ܩܕܡܝܐ ܘܕܐܚܪܝܐ، ܬܡܐ ܝܩܪܝ ܗܘܘ ܩܪ̈ܝܬܐ. ܐܡܪܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܐܢ ܫܡܫ̈ܐ ܕܐܡܪܢ ܡܝܟܐܝܠ ܘܓܒܪܝܠ، ܟܠܝ ܗܘܘ ܠܕܦܢܐ ܕܗܝ ܓܓܘܠܬܐ، ܚܕ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܘܚܕ ܡܢ ܣܡܠܐ، ܛܥܝܢܐ ܢܗܝܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܦܘܢܕ̈ܐ. ܛܘܦܣܐ ܕܙܘܝܚܐ ܘܓܘܪܘܬܐ ܘܗܕܘܪܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘ ܒܢܝ̈ ܥܕܬܐ، ܓܘ ܛܝܦܐ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܪܒܐ ܝܗܒܐ ܗܘܐ ܡܥܢܝܐ ܩܐ ܛܝܦܐ ܕܝܗܘܐ ܒܥܕܢܐ ܬܡܐ. ܐܘܦ ܩܐܠܢ ܐܢ ܬܟܠܬ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܒܝܗܒܐ ܚܕ ܫܟܠܐ ܫܦܝܪܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܚܘܒܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܗܘ ܕܝܠܗ ܗܕܝܪܐ ܓܘܢ، ܕܝܚ ܡܙܝܘܚܐ ܫܡܗ ܘܠܦܘܪܩܢܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐܠܢ ܒܒܪܘܢܐ ܝܚܝܕܝܐ. ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܓܘ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܛܥ̈ܐ ܝܠܗ ܗܡܫܐ. ܗܘ ܩܛܥܐ ܩܕܡܝܐ ܗܡܙܡ ܒܘܬ ܨܠܝܒܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܦܠܛܐ ܩܡ ܟܠܗ، ܘܩܛܥܐ ܕܬܪܝ ܡܢܗ ܐܕܝܐ ܕܝܠܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܕܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܒܗ̈ܬܝ، ܟܗܢܐ ܓܘ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ ܝܗܘܐ، ܣܬܪܐ ܝܗܘܐ ܕܒܝܪܐ، ܟܐ ܦܬܚ ܗܘܐ ܣܬܪܐ ܒܥܕܢܐ ܕܦܠܛܝ ܗܘܘ ܩܐ ܙܘܝܚܐ ܡܢ ܓܘ ܩܢܟܐ، ܓܘܓܝ ܗܘܘ ܠܕܗܘ ܫܩܩܘܢܐ، ܡܢ ܩܢܟܐ ܗܠ ܒܝܡܐ، ܕܗܝ ܣܒܒ ܩܕܡܝܬܐ ܝܬܒ ܗܘܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܠܩܕܡܐ، ܠܒܝܡܐ، ܬܡܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܟܘܪܣܝܐ ܕܝܗ ܬܡܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ ܐܕܝܐ ܕܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܡܕܒܚܐ ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܩܢܟܐ ܒܓܢܗ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܕܟ. ܘܗܕܟ ܟܐ ܟܠܝ ܗܘܘ ܡܠܐܟ̈ܐ ܡܝܟܐܝܠ ܘܓܒܪܝܠ، ܬܪܝ ܫܡܫ̈ܐ ܐܢܝ ܕܝܢܐ senior ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܘܣܡܠܐ ܕܓܓܘܠܬܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܗܘ ܨܠܝܒܐ ܕܝܗܘܐ ܦܝܦܠܓܐ. ܘܚܪܬܐ ܒܬܪ ܕܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ، ܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܒܬܪܗ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܠܟܘ ܡܪܐ. ܡܢܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ ܕܒܣܡܐ، ܐܢܝ ܕܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܟܠܗ. ܨܠܘܬܐ ܕܒܣܡܐ ܐܝܬܠܗ ܬܠܬܐ ܨܠܘ̈ܬܐ، ܚܕ ܡܢܗ ܕܚܕܒܫܒܢܐ ܝܠܗ، ܘܕܥܐܕܐ، ܘܐܚܪܬܐ ܕܕܘܟܪܢܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܨܠܘܬܐ ܕܡܬܝܬܐ ܕܒܣܡܐ. ܡܪܐ ܒܬܪ ܕܐܬܝ ܗܘܘ ܥܠ ܨܠܘܬܐ ܕܒܣܡܐ، ܡܪܐ ܒܬܪ ܕܐܬܝ ܗܘܘ ܩܠܝܪ̈ܝܩܐ ܓܘ ܒܝܡܐ، ܝܢ ܐܦܣܩܘܦܐ ܐܬܐ ܗܘܐ، ܟܗܢܐ ܝܢ ܡܬܒܐ ܒܣܡܐ، ܘܚܕ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ ܡܪܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܒܬ ܗܘܐ ܡܬܒܐ ܒܣܡܐ، ܕܐܡܪ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ ܕܒܣܡܐ، ܘܐܚܪܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ ܕܠܟܘ ܡܪܐ، ܘܚܕ ܒܬ ܗܘܐ ܡܬܒܐ ܒܣܡܐ. ܘܒܩܝܡ ܚܕ ܡܫܡܫܢܐ ܗܘ ܒܫܪܐ ܒܬܢܬܘܢܐ ܠܕܗܝ ܕܘܟܬܐ ܕܒܝܡܐ ܕܝܢܐ ܝܬܝܒܐ ܓܘܗ. ܚܪܬܐ ܒܩܝܡ ܒܬ ܐܬܐ ܟܣ ܐܦܣܩܘܦܐ، ܒܬܢܬܢ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܐܦܣܩܘܦܐ. ܚܪܬܐ ܟܠ ܟܗܢܐ ܕܝܠܗ ܬܡܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܬܢܬܢ. ܘܚܪܬܐ ܩܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܡܚܕܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܣܡܐ ܩܐ ܟܠܗ ܛܝܦܐ. ܒܣܡܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܘܚܕ ܫܟܠܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܣܒܒ ܒܣܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܢܒܝܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܥܕܬܐ، ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܐܢܝ ܫܘܬܦܘܝ̈ܬܐ ܕܦܪܣܒܝܬܪ̈ܝܐ ܘܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܠܐ ܥܒܕܝ ܒܣܡܐ، ܐܡܪܝ ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ. ܐܢ ܝܗܘܐ ܐܢܝ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ، ܡܐ ܟܐ ܝܠܗ ܫܪܪܐ؟ ܣܒܒ ܝܕܥܚ ܛܘܦܣܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܪܪܐ ܒܓܢܗ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܫܪܪܐ؟ ܫܪܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕܬܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܛܘܦܣܐ، ܓܘ ܚܕܬܐ ܝܠܗ ܫܪܪܐ ܕܝܗ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ؟ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܢܒܝܘܬܐ ܕܡܠܐܟܝ ܓܘ 1:11 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ، ܣܒܒ ܡܢ ܡܕܢܚܐ ܘܫܡܫܐ ܗܠ ܡܥܪܒܐ ܪܒܘ ܫܡܐ ܕܡܪܝܐ، ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܫܡܐ ܕܡܪܝܐ ܒܗܝ ܐܝܟܐ، ܒܝܠ ܛܝܦ̈ܐ، ܘܒܟܠ ܕܘܟܬܐ ܒܬ ܡܩܪܒܝ ܠܫܡܗ ܒܣܡܐ ܘܕܒܚܬܐ ܕܟܝܬܐ. ܕܒܚܬܐ ܕܟܝܬܐ ܝܠܗ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ، ܘܒܣܡܐ ܝܢܐ ܒܣܡܐ. ܐܝܟ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܗ ܕܝܠܗ ܫܪܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܓܘ ܣܦܪܐ ܕܓܠܝܢܐ 5:8 ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܐܢܝ 24 ܩܫܝ̈ܫܐ ܝܢ ܟܗܢ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܟܠܝܐ ܬܡܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܝܬܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܡܐ ܕܡܢ ܕܗܒܐ ܕܡܠܝܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܒܣܡܐ ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܩܕܝ̈ܫܐ. ܐܝܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܣܦܪܐ ܕܓܠܝܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܘܐܬܐ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܐܚܪܢܐ ܘܟܠܐ ܠܗ ܟܣ ܡܕܒܚܐ، ܘܡܢܗ ܡܥܛܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܦܪܡܐ ܡܢ ܕܗܒܐ، ܕܝܗܒܠܗ ܒܣܡܐ ܪܒܐ ܕܝܢܐ ܨܠܘ̈ܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܘܣܩ ܠܗ ܬܢܢܐ ܡܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܩܕܝ̈ܫܐ ܡܢ ܐܝܕܐ ܕܡܠܐܟܐ. ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܒܣܡܐ ܐܚܢܢ ܕܝܠܗ ܟܣܠܢ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܫܟܠܐ ܕܥܒܕܚ ܠܗ ܐܚܢܢ، ܚܕ ܡܢ ܢܒܝܘܬܐ ܕܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܩܛܝܥܬܐ ܒܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܕܦܝܫܐ ܡܘܟܡܠܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܟܐ ܡܩܪܒܚ ܒܣܡܐ ܥܠ ܗܡܙܡܢ ܕܢܒܝܘܬܐ ܘܥܠ ܗܡܙܡܢ ܕܓܠܝܢܐ، ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܡܓܘܫ̈ܐ ܕܐܬܐ ܠܗܘܢ ܟܣ ܡܪܢ ܡܘܝܬܝ ܠܗܘܢ ܬܠܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܠܗ: ܕܗܒܐ، ܐܝ ܕܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܠܟܐ ܝܠܗ، ܘܡܘܪܐ، ܐܝ ܛܘܦܣܐ ܕܚܫܐ ܕܡܪܢ ܕܩܒܠ ܗܘܐ ܚܫܐ، ܘܠܘܢܬܐ، ܐܢܝ ܕܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܠܒܢ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܣܡܐ. ܛܘܦܣܐ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܟܗܢܐ ܘܒܬ ܡܩܪܒ ܠܘܢܬܐ. ܒܣܡܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܕܡܪܢ، ܗܕܟ ܐܘܦ ܒܣܡܐ ܡܡܚ ܠܗ ܪܝܚܐ ܕܡܪܢ، ܡܡܚ ܠܗ ܪܝܚܐ ܕܡܪܢ ܘܡܠܦܢܘܬܗ، ܐܝ ܕܦܪܣ ܠܗ ܓܘ ܟܠܗ ܒܪܝܬܐ. ܗܕܟ ܐܘܦ ܡܚܕܪܬܐ ܕܒܣܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܡܠܦܢܘܬܐ ܘܟܪܘܙܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܚܕܪܐ ܓܘ ܟܠܗ ܛܝܦ̈ܐ، ܐܝ ܕܒܘܣܡ ܠܗ ܡܪܥܐ، ܐܝ ܕܩܘܪܒܢ ܠܗ ܓܢ̈ܬܐ ܠܦܘܪܩܢܐ. ܗܕܟ ܐܘܦ ܡܚܕܪܬܐ ܕܒܣܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܗܪ ܗܘ ܫܟܠܐ ܕܬܟܪܚ ܠܟܠ ܦܘܠܚܢܐ ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ ܥܒܕ ܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܘܐܗܐ ܪܝܚܐ ܕܒܣܡܐ ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܕܐܗܪܘܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܕܫܩܠ ܠܗ ܦܪܡܐ ܘܨܠܐ ܠܗ ܓܘ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܕܝܗܘܐ ܡܚܝܘܗ ܡܪܥܐ، ܘܒܘܣܡ ܠܗ ܠܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܡܘܟܠܐ ܠܗ ܡܪܥܐ ܡܢ ܓܘ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܕܝܗܘܐ ܦܝܫܐ ܡܚܝܐ. ܗܕܟ ܐܘܦ ܒܣܡܐ ܝܠܗ ܪܝܚܐ ܕܡܪܢ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܩܘܕܫܐ ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܗܘ ܕܐܝܬ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܬ ܒܣܡ ܒܝܗ، ܒܬ ܒܣܡܝ ܓܢ̈ܬܐ ܒܝܗ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܕܝܐ ܒܕܝܠܢ ܒܣܡܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܫܘܦܗ ܓܘ ܥܕܬܐ ܘܟܡܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܘܟܡܐ ܡܥܢܝܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܡܡܚܝ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܕܡܪܢ. ܘܚܙܝ ܒܥܝܢܝ̈ܗܝ ܦܘܢܕ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܙܝܘܩܢ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܗܘܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܡܙܝܕܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܪܓܫ ܐܘ ܒܪܢܫܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ، ܡܠܟܘܬܐ ܫܡܝܢܝܬܐ، ܕܚܝܐ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܡܠܟܘܬܐ ܫܡܝܢܝܬܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܫܒܚܬܐ ܘܙܝܚܬܐ، ܝܗܒܠܬܐ ܕܚܩܪܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܥܠ ܦܘܪܩܢܐ ܘܛܝܒܘܬܐ ܘܫܦܩܬ ܕܡܪܢ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐܠܢ. ܕܗܘ ܒܬ ܗܘܐ ܓܘܢ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܕܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܙܘܝܚܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܨܠܝܐ، ܦܠܛܐ ܟܗܢܐ ܡܢ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫ̈ܐ، ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܒܦܠܓܐ ܕܒܝܡܐ، ܗܘ ܒܝܡܐ ܐܡܪܢ ܕܝܗܘܐ ܣܬܦ ܗܠ ܦܠܓܐ ܕܥܘܡܪܐ ܝܡܛܝܐ ܗܘܐ، ܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܫܟܠܐ ܕܚܕܘܪܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܒܝܠ ܛܝܦ̈ܐ. ܗܘ ܒܬ ܗܘܐ ܒܦܠܓܢ، ܗܘ ܒܬ ܗܘܐ ܫܡܫܐ ܕܝܢ ܘܒܗܪܐ ܕܝܢ، ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܐ ܫܡܫܐ ܘܠܐ ܚܫܟܐ. ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܗܘ ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܗܕܟ ܐܚܢܢ ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܙܝܚܚ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܠܐܟܘ ܡܪܢ. ܠܐܟܘ ܡܪܢ، ܐܗܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ ܝܠܗ. ܠܐܟܘ ܡܪܢ ܕܟܠܢ ܡܘܕܝܢ، إياك يا رب الكل نشكر. ܐܝܢ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ. ܐܝ ܡܚܙܝܐ ܗܡܙܡܢܗ ܕܓܘ ܪܒܐ ܡܥܢܝ̈ܐ ܒܚܕ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܓܪ̈ܓܐ ܪܒܐ ܟܪ̈ܝܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܐܝ ܡܬܚܪܢܢ ܐܗܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܒܓܫܡܢܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܒ incarnation. ܚܪܬܐ ܐܝ ܡܬܚܪܢܢ ܒܦܘܪܩܢܐ، ܝܢ ܕܒܚܬܐ ܕܓܢܐ، redemption، ܕܡܫܝܚܐ ܕܥܒܝܕ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪܢ، ܘܐܝ ܡܬܚܪܢܢ ܥܠ ܗܝܒܝ ܕܩܝܡܬܐ ܘܡܩܝܡܢܢ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܘܐܝ ܡܬܚܪܢܢ ܕܗܡܫܐ ܗܘܚ ܪܓܫܐ ܕܒܛܠܒܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܘܫܩܠ ܠܢ ܥܡܗ. ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝ ܟܠܢ ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ، ܫܟܘܪܐ ܝܘܚ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝ ܟܠܢ ܡܫܒܘܚܐ ܝܘܚ ܕܐܬ ܝܘܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܢ، ܘܐܬ ܝܘܬ ܦܪܘܩܐ ܕܓܢܬܢ. ܪܒܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܘܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܪܒܐ ܟܪܝܬܐ ܘܝܗܒܝ ܪܒܐ ܡܥܢܝ̈ܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܬܚܘܪܐ ܝܢܐ، ܟܠܗ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܦܘܫܩܐ ܡܬܚܘܪܐ ܝܢܐ ܐܗܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܠܐܟܘ ܡܪܢ، ܣܒܒ ܝܕܥܚ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܘܪܚܐ ܕܝܗ ܕܝܢܐ ܡܘܬܒܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܕܕܪܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܝܢ ܬܠܬܐ، ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ ܝܠܗ. ܘܡܬܚܘܪܐ ܝܠܗ ܟܠܗ مخطوطات ܕܥܕܬܐ ܡܬܚܘܪܐ ܝܢܐ ܘܡܦܫܩܢ̈ܐ، ܡܢܗ ܓܒܪܝܠ ܩܛܪܝܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܚܕ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܘ ܕܝܚ ܐܡܪܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܬܚܘܪܐ ܫܡܗ، ܐܡܪܐ ܐܗܐ ܥܘܢܝܬܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܐܡܝܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܐܡܝܪܬܐ، ܘܚܪܬܐ ܟܐ ܦܬܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܣܬܪ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܐܡܝܪܬܐ ܐܗܐ ܠܐܟܘ ܡܪܢ، ܘܒܬܪ ܕܐܡܪܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܟܐ ܦܬܚܝ ܗܘܘ ܣܬܪ̈ܐ، ܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܒܙܘܝܚܐ. ܝܥܢܝ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ ܩܡ ܡܢܗ، ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܒܙܘܝܚܐ ܘܥܘܢܝܬܐ ܕܠܐܟܘ ܡܪܢ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܚܕ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܢ. ܘܚܪܬܐ ܚܙܝܬܘܢ ܫܡܫܐ ܝܡܐ ܐܫܝܓ ܕܟܝܐܝܬ ܐܝܕܝ ܘܐܬܟܪܟܬ ܡܕܒܚܟ ܡܪܝܐ، ܚܘܠܠ ܠܝ ܐܝܕܬ̈ܝ ܒܕܟܝܘܬܐ، ܘܚܕܪܝ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܡܕܒܚܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܝܗܘܐ ܬܡܐ، ܬܡܐ ܟܐ ܡܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܐܝܓܗ ܕܕܪܝ ܗܘܘ ܒܣܡܐ ܟܗܢ̈ܐ ܐܢܝ ܠܒܝܡܐ، ܐܝ ܡܚܕܪ ܗܘܐ ܠܗ ܒܣܡܐ ܡܢ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ ܘܟܗܢ̈ܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ، ܚܪܬܐ ܩܐ ܛܝܦܐ. ܘܒܠܝܠܐ ܚܙܝܬܘܢ ܝܐ ܦܝܫܐ ܐܡܝܪܐ ܗܘ ܡܙܡܘܪܐ ܐܚܪܢܐ ܕ121 ܐܝܬ ܝܡܐ، ܚܕܝܬ ܟܕ ܐܡܪܝܢ ܗܘܘ ܠܝ ܠܒܝܬܗ ܕܡܪܝܐ ܐܙܠܝܢܢ. ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ ܐܡܪܐ ܗܘܐ، ܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܐܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܠܐܟܘ ܡܪܢ ܝܗܘܐ ܩܕܡ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܘܫ ܩܘܕܫ̈ܐ. ܩܕܘܫ ܩܘܕܫ̈ܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܥܒܪܬܐ ܠܝܬ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܐ ܕܪ̈ܐܙܐ. ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܠܐܟܘ ܡܪܢ ܒܝܗ ܙܝܚܝ ܗܘܘ، ܒܝܗ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܚܕܪܝ ܗܘܘ، ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܡܢ ܩܕܘܫ ܩܘܕܫ̈ܐ ܠܒܝܡܐ ܒܙܘܝܚܐ، ܦܬܚܐ ܗܘܐ ܣܬܪܐ، ܣܒܒ ܣܬܪܐ ܝܗܘܐ ܕܡܝܪܐ ܗܠ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ. ܘܟܐ ܦܬܚܐ ܗܘܐ ܒܥܕܢܐ ܕܠܐܟܘ ܡܪܢ، ܟܐ ܦܠܛ ܗܘܐ ܟܗܢܐ ܡܢ ܨܠܝܒܐ ܥܡ ܫܡܫܢ̈ܐ ܟܠܝܗܝ ܙܝܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܠܒܝܡܐ. ܥܘܢܝܬܐ ܕܠܐܟܘ ܡܪܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܙܝܬܘܢ ܐܚܢܢ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܘܦ ܙܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܕܨܦܪܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܐܡܪܬܐ ܣܒܒ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܡܪܬܐ ܓܘ ܪ̈ܐܙܐ، ܡܦܠܘܚܐ ܝܢܐ ܓܘ ܪ̈ܐܙܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܣܒܒ ܓܘ ܪ̈ܐܙܐ ܦܝܫܐ ܐܡܪܬܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܒܫܘܦܗ ܥܘܢܝܬܐ ܕܢܘܗܪܐ ܕܢܚ ܠܙܕܝܩ̈ܐ ܘܠܬܪ̈ܝܨܝ ܠܒܐ ܚܕܘܬܐ، ܝܢ ܒܡܕܢܚܝ ܨܦܪܐ ܦܝܫܐ ܐܡܪܬܐ، ܐܝܢܐ ܕܝܠܗ ܒܫܘܦܐ ܕܠܐܟܘ ܡܪܢ ܦܝܫܐ ܡܘܦܠܚܬܐ، ܟܐ ܕܪܝ ܗܘܘ ܒܣܡܐ. ܐܘܦܢ ܠܐ ܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ، ܐܠܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܥܒܘܕܬܐ، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܒܣܡܐ ܟܐ ܡܣܩܚ ܠܗܘܢ ܪܡܫܐ ܘܨܦܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܝܥܢܝ ܨܦܪܐ ܐܝܬ ܒܣܡܐ، ܐܝܬ ܡܥܛܪܬܐ، ܘܪܡܫܐ ܐܝܬ ܡܥܛܪܬܐ. ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܥܕܬܐ، ܐܝ ܕܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܕܝ ܡܣܩܐ ܗܘܐ، ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܐ ܐܗܪܘܢ، ܩܐ ܡܘܫܐ ܕܡܣܩܝ ܒܣܡܐ ܕܩܕܡܬܐ، ܕܨܦܪܐ ܘܕܪܡܫܐ. ܗܡܫܐ ܕܒܚܐ ܩܒܠܬܐ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܗܕܟ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܟܐ ܥܒܕܚ ܘܓܘܓܚ ܠstep ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܡܘܬܒܐ، ܐܝ ܕܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܘܫܪܘܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܚܕܬܐ، ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܬܐ ܚܕܬܐ. ܚܪܬܐ ܒܫܡܥܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܠܐܟܐ ܚܪܬܐ ܝܐܡܪ ܟܗܢܐ ܨܠܘܬܐ ܕܠܟܘ ܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܨܠܘܬܐ ܕܝܗ، ܐܢܬܘ ܡܪܝ ܫܪܝܪܐܝܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܐ، ܘܐܢܬܘ ܦܪܘܩܐ ܛܒܐ ܕܢܦܫ̈ܬܐ ܘܡܢܛܪܢ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܝܐ ܡܪܝ ܕܘܙܘܬܐ ܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܐ، ܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ ܟܗܢܐ. ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܦܪܘܩܐ ܛܒܐ ܕܓܢܬ̈ܐ، ܘܐܢܬ ܟܐ ܡܢܛܪܬ ܠܢ ܒܡܗܘܡܢܘܬܐ ܚܝܐ. ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝ ܚܝܒܝܢܐ ܒܫܟܪܚ ܘܣܓܕܚ ܘܫܒܚܚ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܡܪܐ ܕܟܠ ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ. ܝܠܗ ܚܕܐ ܫܟܪܬܐ ܘܡܣܩܬܐ ܕܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܥܠ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܝܘܢ. ܚܙܝܬܘܢ ܚܪܬܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܕܐܬܐ ܡܫܡܫܢܐ ܒܟܠܐ ܒܕܐܡܪ، ܐܪܝܡ ܩܠܘܟܘܢ ܫܒܚ ܟܠܗ ܥܡܐ ܠܐܠܗܐ ܚܝܐ. ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܒܬܪ ܠܟܘ ܡܪܐ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܪܒܐ ܡܢ ܣܟܪܦܬܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܬ ܐܡܪܚ ܠܗ ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܬܐ ܥܒܘܕ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠܢ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܬܚ ܓܫܩܚ ܥܠ ܨܠܘܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܝܢ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܚܙܝܬܘܢ ܐܝܐ ܠܝܬܪܓܝܐ، ܐܝܐ liturgy ܕܝ ܡܦܠܚܚ ܠܗ، ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ، ܘܕܐܟܝ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܬܒܐ ܟܠܗ ܡܘܕܠܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܫܩܠܘܗ ܝܢܐ ܡܢ ܐܫܥܝܐ 6:3، ܥܠ ܠܫܢܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܚܝܠܬܢܐ. ܚܪܬܐ ܒܫܩܠܘܗ ܝܢܐ ܡܢ ܡܙܡܘܪܐ ܕ41، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܨܗܝܝ ܠܘܟ ܢܘܫ ܐܠܗܐ ܚܝܐ. ܠܐܟܐ ܒܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܠܗܐ ܚܝܐ، ܕܝܠܗ ܒܫܩܠܘܗ، ܫܚܠܘܦܘܗ ܝܢܐ ܚܒܪܐ ܕܚܝܐ، ܐܠ ܚܝܐ ܕܠܐ ܡܝܘܬܐ. ܐܝܟ ܕܝܬܘܢ ܫܡܝܥܐ ܕܝ ܕܝܠܢ ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܚܝܠܬܢܐ. ܐܝܢ ܒܫܩܠܘܗ ܝܢܐ ܡܐܟ ܕܐܡܪܐ ܡܢ ܐܫܥܝܐ ܘܐܚܪܬܐ ܫܚܠܘܦܘܗ ܝܢܐ ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܥܒܘܕ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠܢ، ܡܪܢ ܬܪܚܡ ܥܠܝܢ. ܐܝܢ ܒܫܩܠܘܗ ܝܢܐ ܡܙܡܘܪܐ ܕ51، ܐܬ ܝܠܗ ܕܡܠܟܐ ܕܘܝܕ ܪܚܡ ܥܠܝ ܐܠܗܐ ܐܝܟ ܛܝܒܘܬܟ. ܡܬܘܝܘܗ ܝܢܐ ܐܢܝ ܩܛܥ̈ܐ ܟܠܗ ܡܘܕܠܗ ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ. ܒܣ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܐܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܘܡܢܝ ܝܠܗ ܡܬܘܝܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ؟ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܩܕܡܝܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܟܬܒܐ ܒܕܐܗܐ ܩܨܬ، ܒܐܡܪܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܩܘܣܛܢܛܝܢܝܐ، ܐܝܓܗ ܕܙܝܕ ܠܗ ܒܝܫܘܬܗ، ܩܡ ܬܠܡ ܠܗܘܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܩܡ ܡܚܝ ܠܗܘܢ ܒܙܘܠܗܙܐ ܕܐܪܥܐ ܩܐ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܚܪܬܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠܗ، ܫܘܕܪܗ ܐܠܗ ܒܚܠܡܐ ܚܕ ܡܠܐܟܐ ܩܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܗܢ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܬܡܐ، ܐܝܓܗ ܕܝܗܘܐ ܗܠܐ ܐܝ ܥܘܡܪܐ ܓܘܪܐ ܓܘ ܩܘܣܛܢܛܝܢܝܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܗܕܝܐ ܒܝܬ ܬܘܪ̈ܟܝܐ. ܬܡܐ ܫܘܕܪܗ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܠܐܟܐ ܒܚܠܡܐ ܠܕܗܘ ܟܗܢܐ، ܐܡܪܗ ܚܘܫ ܠܕܐ ܟܗܢܐ ܘܡܘܪ ܩܐܠܗ ܕܡܣܩܝ ܒܩܠܐ ܟܠ ܡܘܕܠܐ، ܐܡܪܝ ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܗܘ ܕܠܐ ܡܐܬ، ܥܒܘܕ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠܢ، ܘܒܬ ܟܠܐ ܐܢܝ ܙܘܠܗܙ̈ܐ ܘܡܪ̈ܥܐ ܕܝܢܐ ܓܘܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܟܗܢܐ ܠܐ ܡܘܫܡܥ ܠܗ ܠܗܡܙܡܢ ܕܡܠܐܟܐ ܐܝܓܗ ܕܪܥܫ ܠܗ. ܣܒܒ ܚܫܒ ܠܗ ܐܚܟܝ ܚܕ ܚܙܘܐ ܝܠܗ، ܘܐܡܪܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗ ܓܗܐ ܬܪܝ، ܘܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܘܚܪܬܐ ܡܘܫܡܥ ܠܗ ܗܘ ܟܗܢܐ، ܘܚܫ ܠܗ ܠܥܘܡܪܐ، ܘܡܘܣܩ ܠܗ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ، ܘܩܡ ܡܠܦ ܠܗ ܩܐ ܛܝܦܐ، ܘܡܘܟܠܐ ܠܗ ܟܪܒܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܗ ܘܐܢܝ ܙܘܠܗܙ̈ܐ ܘܡܪ̈ܥܐ. ܐܗܐ ܚܕܐ ܩܨܬ ܝܠܗ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܩܕܡܝܐ ܡܕܟܘܪܐ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܦܝܫܬܐ ܫܩܠܬܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܒܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ ܕܟܠܣܕܢ ܚܠܩܕܘܢܝܐ ܕ451، ܡܪܢ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܐܢܛܝܘܟܝܐ، ܕܐܢܛܝܘܟ، ܒܙܡܪܘܢܐ. ܐܚܟܝ ܡܢܕܪܫ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܦܠܘܚܘܢ ܐܝܟ ܚܕܐ ܬܫܒܘܚܬܐ، ܠܐ، ܘܥܡ ܗܘܙܐ ܥܡ ܛܝܦܐ ܒܙܡܪܘܢܐ ܬܡܐ. ܕܝ ܡܦܠܚܝ ܠܗ ܥܕܬܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܐܢܬܝܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܬܚ ܒܩܪܚ ܐܝܡܢ ܥܒܪܗ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܐܝ ܒܘܫ ܥܬܝܩܬܐ ܕܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ ܒܘܬ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܦܛܪܝܪܟܐ ܩܕܡܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܩܢܘܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܩܪܝܐ ܙܐ ܬܫܒܘܚܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܥܕܬܐ ܕܐܠܗܐ ܐܝ ܕܡܫܒܚܐ ܒܩܢܘܢܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܩܕܡܬܐ ܘܒܠܝܠܐ ܘܒܟܠ ܕܘܟܬܐ ܬܚܘܬ ܫܡܫܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܦܛܪܝܪܟܐ ܡܢ ܕܪܐ ܕܐܫܬܐ، ܦܪܩܬܐ ܕܕܪܐ ܕܐܫܬܐ، ܐܗܐ ܐܓܪܬܐ ܕܝܗ. So، ܒܠܟܐ ܗܘܝܐ ܥܒܪܬܐ ܕܝܗ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܪܐ ܕܚܡܫܐ ܠܐܫܬܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܡܪܝ ܐܒܐ ܩܕܡܝܐ ܕܪܐ ܕܐܪܒܥܐ ܘܚܡܫܐ، ܗܘ ܕܚܕܪܗ ܓܘ ܛܝܦ̈ܐ، ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܪܒܐ، ܡܘܝܠܗ ܡܢܗ ܪܒܐ ܛܟܣ̈ܐ ܘܬܫܒܘܚܝ̈ܬܐ ܐܢܝ ܕܐܬܐ ܠܗ ܙܘܕܐ ܡܢܝܗܝ ܕܩܡ ܫܡܥܝ ܠܗܘܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ، ܘܩܡ ܥܒܪ ܠܗܘܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܙܐ. ܘܒܠܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܐܝܐ ܩܢܘܢܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܝܢ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܗ. ܘܟܠ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܢ ܡܢ ܓܒܪܝܠ ܩܛܪܝܐ، ܐܒܪܗܡ ܩܛܪܝܐ، ܡܕܟܘܪܐ ܝܢܐ ܩܢܘܢܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܝܢ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܒܬܪ ܠܟܘ ܡܪܐ. ܐܚܟܝ ܚܙܝܬܘܢ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܡܥܓܒܢܐ ܝܠܗ. ܝܡܪܚ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܩܕܝܫܐ ܕܛܘܦܣܐ ܕܡܥܢܝܐ ܬܠܬܐ ܩܢܘܡ̈ܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܝܢܐ ܘܚܝܠܢܐ ܝܠܗ ܘܠܐ ܡܝܘܬܐ ܝܠܗ، ܘܟܐ ܥܒܕ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠܢ، ܡܢܗ ܛܠܒܚ ܪ̈ܚܡܐ. ܣܒܒ ܐܘܢ ܒܝܗ ܡܚܨܐ، ܦܘܫܩܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܦܫܝܛܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܐܝܬ ܠܗ ܡܥܢܝܐ ܪܒܐ ܡܥܓܒܢܐ. ܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܡܘܪܐ ܐܠܗ ܚܕ ܓܪܓܐ ܐܚܪܢܐ ܡܘܙܝܕ ܠܗ، ܐܡܪܐ ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܗܘ ܕܐܨܛܠܒ ܒܘܬ ܚܛܪܢ ܥܒܘܕ ܪ̈ܚܡܐ ܐܠܢ، الذي صلب من أجلنا، ارحمنا. ܘܝܠܗ ܪܒܐ ܕܘܪܫܐ ܓܘܪܐ ܒܝܢ ܥܕܬܐ ܒܝܙܢܛܝܬܐ ܘܣܘܪܝܝܬܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܡܥܢܝܐ. ܣܒܒ ܚܫܒ ܠܗܘܢ ܐܝܓܗ ܕܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܗܘ ܕܐܨܛܠܒ، ܐܗܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܙ the divine nature of God، ܝܥܢܝ الطبيعة الإلهية. ܐܝܓܗ ܕܣܘܪ̈ܝܝܐ ܡܘܪܗ ܐܗܐ ܓܪܓܐ، ܥܕܬܐ ܒܝܙܢܛܝܬܐ ܚܫܒ ܠܗ ܡܘܪܐ ܝܢܐ ܚܫܐ ܘܡܘܬܐ ܠܟܝܢܐ ܐܠܗܝܐ. So ܝܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܕܘܪܫܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܬܝܬܐ ܩܕܡ ܩܪܝܢܐ ܕܢܒܝܐ. ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܓܪܓ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܓܘ ܟܠܗ ܚܝܘܬܢ، ܐܝܢ ܠܟܘ ܡܪܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܐܢܝ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܡܗܕܪܬܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܫܡ ܒܒܐ ܒܪܘܢܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ ܒܡܪܘܡܐ، ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܚܪܬܐ ܠܟܘ ܡܪܐ، ܚܪܬܐ ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ. ܓܪܓ ܐܝܐ ܨܠܝܬܘܢ ܠܗ ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܬܘܢ، ܩܕܡܬܐ، ܒܠܝܠܐ ܡܦܠܚܝܬܘܢ ܓܘ ܒܝܬܘ̈ܬܘܟܘܢ، ܩܕܡ ܕܐܟܠܝܬܘܢ ܡܠܦܝܬܘܢ ܩܐ ܝܠܘܟܘܢ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܟܐ ܡܝܬܝ ܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ ܘܟܐ ܡܝܬܝ ܗܕܘܪܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܬܐ، ܘܡܠܐܟ̈ܐ ܕܝܗ ܕܢܛܪܝ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܒܝܫܐ ܘܚܝܠܘܬܘܢ ܟܠܗ ܓܘܪܒܐ ܣܛܢܝܐ. ܘܛܠܒܝܬܘܢ ܗܡܫܐ، ܗܡܫܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܘܟܘܢ ܥܩܠ ܕܪܘܬܐ ܘܚܟܝܡܘܬܐ، ܕܦܪܡܝܬܘܢ ܥܠ ܡܥܢܝܐ ܕܐܢܐ ܬܫܒܚܝ̈ܬܐ ܘܩܢܘܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܘܬܒܐ ܐܒܗ̈ܬܐ، ܝܠܗ ܟܠܗ ܩܐ ܡܗܕܪܬܐ ܘܩܕܫܬܐ ܕܟܝܢܐ ܐܢܫܝܐ ܡܢ ܚܝܠܐ ܘܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܪ̈ܓܫܝܬܐ ܥܠܡܝ̈ܐ، ܩܕ ܡܣܩ ܠܗ ܘܓܪܫ ܠܗ ܠܒܝܬ ܒܪܢܫܐ ܠܟܣ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܕܚܝܐ ܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܪ ܥܠ ܐܪܥܐ، ܘܗܘܐ ܐܢܫܐ ܪܘܚܢܝܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܟܠܝܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܢܝܫܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܡܬܘܒܐ ܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܘܬܫܒܚܝ̈ܬܐ ܘܫܟܪܬܐ ܘܫܒܚܬܐ ܥܠ ܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܢ ܩܐܠܢ ܒܝܬ ܦܘܪܩܢܐ ܕܒܪܘܢܗ، ܘܩܕ ܡܪܥܫ ܠܢ ܕܚܝܚ ܠܗ ܘܚܙܚ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܕܡܪܢ ܕܐܟܝ ܐܬܐ ܠܗ، ܘܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܕܐܟܝ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐܠܢ، ܘܕܐܟܝ ܓܘܢܓܪܐ ܒܘܬ ܚܛܪܢ، ܘܕܐܟܝ ܡܝܬ ܠܗ، ܘܕܐܟܝ ܩܝܡ ܠܗ، ܟܠܗ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܪ̈ܐܙܐ، ܘܕܐܟܝ ܫܠܝܚ̈ܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ، ܘܕܐܟܝ ܢܒܝ̈ܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܝܗܒܐ ܡܢ ܒܘܬ ܐܢܐ ܥܠܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܚܪܬܐ ܡܫܝܚܐ ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ، ܡܘܥܒܪܐ ܝܠܗ ܒܚܫܐ، ܡܬܘܝܐ، ܡܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܟܣܘܝܐ ܝܠܗ ܟܗܢܐ، ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢܗ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܒܬ ܐܬܚ ܐܘܪܚܐ ܓܘܗ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܨܠܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪ ܡܪܢ، ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܢܛܪ ܠܘܟܘܢ، ܦܘܫܩܐ ܦܫܝܛܐ ܥܠ ܛܟܣܐ ܕܪ̈ܐܙܐ. ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܣ ܕܚܡܫܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܢܝ ܕܝܗܘܐ ܨܠܘܬܐ ܕܟܗܢܐ ܕܐܡܪܐ ܩܕܡ ܩܘܕܫ ܩܘܕܫܐ، ܘܥܘܢܝܬܐ ܕܩܘܕܫ ܩܘܕܫܐ ܕܝ ܦܠܛܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܙܘܝܚܐ ܕܗܕܘܪܐ ܕܡܪܝܐ، ܕܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܗܕܘܪܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘܢ، ܨܠܘܬܐ ܕܠܟܘ ܡܪܐ ܘܪܝܚܐ ܕܒܣܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܡܘܝ ܠܗ ܘܡܘܝ ܗܘܐ ܡܥܢܝܘܗ، ܦܠܛܬܐ ܕܟܗܢܐ ܕܒܝܩܐ ܨܠܝܒܐ، ܚܪܬܐ ܩܢܘܢܐ ܕܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ ܡܢܝ ܩܡ ܥܒܪ ܠܗ، ܘܐܝܡܢ ܦܝܫܠܗ ܡܘܬܝܬܐ ܘܕܐܟܝ ܦܝܫܠܗ ܫܩܠܬܐ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܝܗܒܝ ܢܝܢܐ ܪܒܐ ܡܥܢܝܐ ܕܚܝܚ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܘܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܗܠ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܡܝܢ.